Aji meeting ase. India te amakhan aji budget season, opposition aro ruling, Congress aro BJP. Aji meeting amakhan budget season ase. Etiya amakhan meeting suru guribo. Aro opposition khan ra BJP logo kidia, kiba hudibole ase na nai? Aro kiba mangibole ase na nai? First, opposition khan ra suru guribi. चेयरमैन साहब, वो गांव के हाल रिपोर्ट करे तो राय। वो लोग को ना सुने। हमें अपोजिशन नहीं। लेकिन वो रास्ता तो बने देने नहीं, नहीं बने। वो लोग को क्या कांग्रेस पार्टी ने अपोजिशन तो ताकत है। क्या करे तो नहीं भाई। रास्ता में है। चेयरमैन साहब, BJP ने गवर्नमेंट ने दिया है, को चेयरमैन को दिया। वो लोग को खोल पानी दे, जेल पानी दे, बक्कर भी पानी दे। बैठो, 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 बैठो। हम करेंगे, बैठो, बैठो, बैठो। हम क्या करेगा? बैठो, बैठो, बैठो। स्पीकर साहब, हम BJP गवर्नमेंट है, हम क्या करेगा, ऐसा करेगा। आज 2025 में बजट, अब इंडिया को हम देगा और हाउसिंग देगा और टॉयलेट, बाथरूम सब हम देगा। अच्छा है, अच्छा है। हाँ, बस। इससे लोग, हम लोग BJP गवर्नमेंट में आज तक और साल 2025 साल को पच्चीस सौ गांव को, हाँ, हाँ, वाह, वाह। आप कितने बड़े भाई हो? हाँ, हाँ। आप हर बड़े, बड़े। Sit down, sit down, sit down. Wonderful, Jesus. How you, I cannot do you? I cannot. I respect to you, do you know? हाँ। अनवर सर, आपका काम भी परवल पड़ रहा है। आज बड़े बड़े का आदर सिर्फ रहा है। क्या कर बड़े बड़े आने को बड़े बड़े। आप लबड़ी का कबड्डी का क्या सुनता है? अरे बाप रे। आज बड़े, आज क्यों की बोला रे, अरे आप। बैठो, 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 बैठो। बड़े करवा सुनता। खुश, खुश, हम खुश। नहीं कलर नहीं हुआ। क्या बोल रहा है? हम नहीं पारेगा, हम नहीं पारेगा। हम नहीं देगा। हमारा लेंगे, बैंक हाँ, हाँ, नहीं हाँ, देगा। हाँ, हाँ, हम नहीं पारेगा। बैठो, बैठो, बैठो। नहीं बैठेगा। हमारे काम, ये काम हम नहीं पाएगा। आप करेंगे क्या? क्या आप लोग आपको बता रहा? हम ये बम पहले दिसंबर में 6000 इधर उधर तरह तरह बता दो। बताओ। ये रूलिंग पार्टी को ये बजट से दो लोग रे देने ना, ना देने हैं। हाँ? काम भी करो आप, ठीक दे रहे हैं। काम से ठीक दे रहे हैं। आपको दोनों को, आप चीज में काम करके ना, हने, हने। तूने नहीं बनाना है, काम तो करना है, बहुत जल्दी करना है। अब रेवड़ी कौन कौन कमर दिया? मारे बड़े बड़े आ रहे हो। Anung, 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 anung. हम करो, हम करो। हम जाओ रे, हम जाओ रे। Sit down, sit down, sit down. आप लोग भी काम करेगा, पैसे का बारह हर बात दे। ऐसे का राजस्थान का नहीं, फिर बाबा क्या काम करता है? क्या बात, चुप, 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 चुप। Where the Congress Party? Yes. And yeah. Where the 2024 years. Yeah, yeah. Passed away. Yeah. But yeah, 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 yeah. BJP is, yeah, yeah, yeah. Planning is no success. What, what success? I was no time. Toilet. Toilet and unit, the policy, I got. Yeah. All of course. No success. I don't blame. Understand? Again, I against me. वो लोग को कांग्रेस पार्टी में पहला बना प्लान को लगाता। वो मैं के किसान, किसान बना दे, इधर वो लोग के कांग्रेस पार्टी में प्लान को लेने में। Ha? BJP ke kya ka kam ko de? Kya ka laga tum kya kare? Ham piche ka bare. Ha, sit down, sit down, sit down, sit down. Sit down, sit down. Sit down, sit down. Sit down, sit down. Baitho, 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 baitho. Sit down, sit down, sit down. हम आज आइसक्रीम में पे तेरे पर है और तुम तेरे पर बड़े बड़े पर है हम PM की तुम। अंदर मंदर दादर बोर बड़ी बड़ी पर बड़ी उधर तो। तार पर बड़ी पे। 2024 a kam sile khada chi kama. Ko tu PCB kama ne gai. 2025 a kai kam nan. Kanai kamlap lawan. Agam bu tandi da. Wei, 24 a ai lai mang kam bai. 25 a kai ko tu mang kam la hau jamai je. Lang gai. Kanai kamlap lau pama, tau kam bu ki bu ku, Congress kare, kasi kaman ki jinai, kam bu inggai. Koi. Lai le kam di ka barai ka. Ha barai ka ye? Barai ka barai ka. Barai ka kam ko de. Ke ko yo ke success barai de. Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, aja Sonia Gandhi ka jo. Oi tol pare hai. Oh dia ni musa ini. Eh taku de na, taku de na. Eh kal kam? Kuda ai pegang ka ai ngan kuda. Hei. Hei, sit down, sit down, sit down. Sit down. Hei. Kasi balonga 2024 la house la dikte budget kulo. Bua, bua. Tokai tou house tou hibo ko 2025 chang hida bu kasi tikte. Bua si aku. Angai bua. Yes, yes, no. Yes, yes. Okay. Jorur thik hai. Kasi la 2024 la, kai budget tung gua la nang. Kasi ai ka. ये एजुकेशन में दे रहा है, हाउसिंग सेक्रेटरी दे रहा है, सब दे रहा है। Amit Shah, sa. Hey, sit down. I give you all the economic and development. Development. Who else has needed for, I will. Yes. Oh, it is September, you, okay. Kasi la, hone, budget ko September ko la nai. Ago, ago. Ago. Bro, jingo, oh, sawa. Acha, moi ekta kobo. Charta ghor bonabo koikena char lakh, 4 lakh sanction korise, hoile ekta ghor bi bona nai. Etu kot di pelaise? Etu ruling manu etiya kobi. Kane tik tik gua na housing. Lak ia, lak je hajar saulai gua. Ko hajar anu sa gua oi, kan oi jawai. Nang nang kan oi jawai. Ngai tik tik gua ne. Kan ai lakam. Jam lan dang ai. Hai. Are, are, are. Hau kore pa. Hai, jam lan, jam lan, jam lan. Ai, jam lan, jam lan. Namrit kada. NHS ke kala tau nyan gua ne. Song ye ngau lai do nama lebang jing ku la hau di gane. Kam sila hambo. Kane plane sa wata. Kam sila kam le sa ku gane. La mau di gane. Ya kan. Dulai president account di jing gane. La mau di gane. Kasi, kasi. Tik tik kam se ong kulap no. Kasi ruling government nei. Kulap di tiang di wanong. Ju aku kuingan. Ju aku tiga, aku tiga. Ju gua. Kue hausi tu tambu bu sanga. Ju. Ama na. BJP government dise. Nanen American kun khai dise. Na jani. Bagani jani se. Sob dise. Housing dise. और PM Kisan। और बीबी आंग। बीजे ना मांगवा। बीजे लो से दो। ले आओ को। ओई जाओ भाई। Tui le ke kam no, palum kam no. Ba ma gua. Kala. Ko, hau to be bo ko, mang ni jang kam lo. Ang de ke hap lo. Ba ma gua lau do bu ba, kasi, kama si akam. Lo, ha ba si i. Lang ne, haun lang. Ngai la ngai go. Ko van ba ko kan gi sine kam bing kai. Hausi am la ngai gong lau da. Hi be ko kan gi sine kam bida hi. Kulap lan au gu kai. Ho ba kulap lan da hi au gu puan kua lau da. Hi be nam pa ma go. Nyak ang pa ma go lam bo ko kasi tau suan la si. Ko tau pi da. Tauji opposition ko ai ba hau ki ulo de bu. Kasi ruling bu ba. Opposition ba hau ki ulo de bu kasi ai tok tok me. Kasi ruling government ki jinai kam belo. Ko mai lo. Kasi ai du ki bu kasi ruling bu ba BJP. Kasi ya ida. Opposition ngau dia ngan. Kasi la sham bu budget ku kama 2024. Tau ham bu mo. Ko tik tik kam si kam si kula bu. Tauji kan. Ruling ke belo. Taula tik lo. Toko ya hausi be bo ko. Kasi ruling a ki bicara. Nak so ya he su yang benda ya ngaku lu de dia wala lu. Ko ngaku wala be da hausi. Mana bu ni. Tahu lah apa kan. बैठो, हम करें, सब करेगा। हम लोग सब गवर्नमेंट में, हम बीजेपी गवर्नमेंट में डेवलप दे रहा है, कर रहा है, जा रहा है। हाँ, आप लोग कांग्रेस गवर्नमेंट में जो टाइम नो, वो कुछ काम नहीं है। और बात क्या होगा। हम बीजेपी गवर्नमेंट सब करेगा। Benda gua. Hijung le yak ngaku, empat mengawa. Ada orang ngai. Buku da lagam da. Tadi nga ko ti. Jam tangalo. Yang ada jam tangalo. Jam tang nga do lele bango ba. Kata gam da kai. Kata ini tungi da kai. Ada adung ada kati. Kati gam da ba makama. BJP government e. Hausi. Piji ong mandau la yak nga gulap lawan da kai. Hausi ong sau ko mendai. Ko am lang benga ingai. Ai akam beno. Jam nang gulap lawan da kai. Nam guan da kai kaka at. Jan lang, pai jan lang do kam bai. Kan Congress government e. Ho kam labu lau bu pan do plan ku kan e kam bai. To ho ne yik at jung hau da. Hon nyam mai ne da lau di gai. Kan e lai lai kam di gai. Nam go, ho ne liang gi bo go, kan e liang ai lau. Kya ho liang go de? Ai ko ri ka kya ko ko ri ka ba. Ai. Ba ri ka ko da ma di ka ri ba pat ka da ba. Ang ri ba. Punjab mein ba kam ri ri. हरियाणा में बीजेपी गवर्नमेंट रि रि। अयो, गुजरात में बीजेपी गवर्नमेंट रि रि। अयो, राजस्थान में बीजेपी गवर्नमेंट रि रि। अयो, बांग्लादेश में, very sorry, सही जगह। हम लोग आप सब काम आप लोग को है। आप अपोजिशन काम करे। और ये सब मस्त करे। अरे, अरे। ए, नौजवान। Machin, just na at mang tik eng na tu koi, lai, kap la ba. Aja, anu nyang nyang bagi ada koi kai bo lo.